Sông nguay bar. Amen. Lah ueh Kôranh Brah. Nê jêng phung rmal nau tih, ý nghĩa của sự ăn năn là chúng ta mặc lấy Đấng Christ, bỏ tất cả tội lỗi chúng ta thì tiếp nhận Chúa Giêsu và mặc lấy Chúa Giêsu. Nê jêng phung sŭt nau Brah ngơi păng nchih ăn he say. Tâm Kôrintô 2, nkô̆ 5 trong 17. Mâm nau Kôranh Brah lah đŏng, dăn răk ndrel nguay bar. Lah ueh Kôranh Brah. Nê jêng tơlah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist, păng jêng bunuyh rhăk njêng mhe jêh. Ƀiălah nau ơm rlau lôch jêh, aơ, lĕ rngôch ndơ jêng ơm dadê mâu lah mhe dadê? Mhe dadê. Kôrintô 2, nkô̆ 5 trong 17. Nê yơh jêng phung i rmal tih, rmal nau tih. Ý nghĩa của sự ăn năn. Thì chúng ta được ở trong. Kinh Thánh mà tiếng Việt nói, nếu ai ở trong Đấng Christ thì đây là dựng nên mới. Những sự cũ đã qua đi, nay mỗi sự đều trở nên mới. Nê jêng phung nau rêh jêng mhe tâm Kôranh Brah, lĕ ndơ ơm rlau lôch jêh, lĕ ndơ ơm mâu hôm tĭng groi, lĕ ndơ ơm mâu hôm chiă uănh, lĕ ndơ ơm mâu hôm gưt gai, lĕ ndơ ơm mâu hôm rêh tâm he. Ƀiălah he jêng ndơ mhe tâm Kôranh Brah. Nê jêng bôl phung chroh he. He ŭch ngăn nar aơ oh nur oh nô. He ŭch jay mhe. He ŭch ndeh mhe. He ŭch bok ao mhe. Jêh ri he ŭch drăp ndơ mhe. Ƀiălah he mâu ŭch ôh nuih n'hâm mhe. Geh âk nuih nar aơ oh nur oh nô, mâu ŭch ôh rgâl nuih n'hâm mhe. I nau rêh jêng păng, i knŏng ŭch rêh ƀoi nglay săk ŭch. Khân păng ŭch hăn ngih Brah. Păng ŭch mbơh sơm. Ƀiălah mâu ŭch ôh nau rêh jêng mhe tâm Kôranh Brah. Khân păng ŭch geh drăp ndơ mhe, bok ao mhe, ngih vâl mhe, ndeh klư mhe. Lĕ rngôch jêng ndơ mhe, i nau rêh jêng păng mâu ŭch geh nau mhe ôh tâm Kôranh Brah. Nau nây Kôranh Brah mâu maak ôh. Dăn Brah Ndu kơl ngih Brah he ngăn ră oh nur oh nô. Kơlah he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, Kôranh Brah lah ta. Kơlah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist, Kôranh Brah mâu săch nê. Păng mâu săch phung ndrŏng. Păng mâu săch phung o ach. Păng mâu săch phung dĭt trơi. Ƀiălah Kôranh Brah lah ta mbu nơm gŭ tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. Păng jêng bunuyh rhăk njêng mhe. Păng dơi lah lĕ rngôch he, mbu nơm gŭ tâm Kôranh Brah oh nur oh nô, jêng he jêng phung rhăk njêng mhe dadê. Nê jêng nau Kôranh Brah ŭch lah nar aơ. Yơh geh he hăn gâl bar đŏng. Gâl bar, si kâu dĭng rmal nau tih? Tại sao phải ăn năn? Người ta không ăn năn cũng được. Đời sống vẫn bình an. Si kâu dĭng rmal nau tih? I nau khlay ngăn đă, lĕ rngôch bôl phung chroh he nar aơ. Mâm ƀư, si kâu dĭng rmal nau tih, rlong he lah. He say nau Brah Ndu ngơi dơm sĭt lah mhe. Nau Brah Ndu ngơi sĭt lah mhe ndrom sĭt Rôm đŏng. Nkô̆ 4, trong 7, jêh trong 8. He răk nsum, gay ma he say ndrel bơh trong 7, nguay bar. Lah ueh ma Kôranh Brah, mâm ƀư nơm rmal nau tih Kôranh Brah lah ueh ma. Mâm ƀư Kôranh Brah mâu ŭch nau tih. Mâm ƀư Kôranh Brah dun nau tih. Mâm ƀư Kôranh Brah dun kơi đah nau tih. Mâm ƀư Kôranh Brah yor nau tih. Nau he saơ nau Kôranh Brah, si kâu dĭng rmal nau tih. Rmal nau tih jêng bu he saơ nau Kôranh Brah lah ueh maak ngăn ma mbu nơm geh nau tih dơi yô̆ an. Mbu nơm geh nau tih dơi yô̆ an. Jêh ri he saơ nau khlay ta. Yorlah i si kâu dĭng he rmal nau tih, yorlah nau tih nây dơi yô̆ an. Mâu geh nau nkhôm, mâu geh nau nkra. Tơlah khân ih hăn ma bu, kan ma bu, jêh ri khân ih nkra ma păng, ndah mông păng kan. Tơlah nơm nây sŏk tâm rnon ma khân ih, khân ih lah ueh ma păng, jêh ri lŏ ăt sơl tay du nar bơh kơi. Tơlah nơm nây rdeng khân ih, jêh ri khân ih trôch pring, trôch săng. Tơlah mâu trôch pring trôch săng, êng đŏng nau geh. Tơlah khân ih ma ndeh bu, ncho mâu lah bĭt ntŭk a ntŭk ri, geh trôch pring trôch săng, lah ueh ma nơm nây. Jêh ri nar aơ he saơ, si kâu dĭng rmal nau tih, yorlah he saơ nau khlay, jêh ri nau tih nây păng dơi yô̆ an. Yô̆ an nây mâu geh ndơ he sĭt lah. Yô̆ an nây mâu geh rnoh ôh. Yô̆ an nây mâu geh nơm bu he dơi ăn ma păng dah aơ rnoh gâp mra yô̆ nau tih may. Jêh ri he saơ chỉ có tĭng rmal nau tih, jêh ri nau tih he dơi yô̆ an. Bu nơm geh nau tih dơi yô̆ an, jêh ri nau tih păng dơi nkŭm an. Lôch jêh Kôranh Brah yô̆, lôch jêh Kôranh Brah lăm, lôch jêh Kôranh Brah nâm bu, lôch jêh he rmal nau tih, nau tih nây Kôranh Brah mâu hôm lŏ kuai tay, lŏ mpơl tay, lah Kôranh Brah lŏ nkŭm, păng mâu hôm ŭch saơ nau tih, nau mhĭk, nau ŭch, nau kue, tâm nar bơh kơi, tâm mông bơh kơi, tâm năm bơh kơi. Lôch jêh he mbơh, lôch jêh he rmal, lôch jêh he nkoch, ndơ nây Kôranh Brah mâu hôm lŏ mpơl đŏng, kơt ndrăng he. Tơlah tâm tih ndrăng he, nâm bu he mâu e prăp tâm bôk tôr, he prăp tâm nau mĭn. Tơlah geh nau tih, lŏ he sŏk i nar i ji nuih nây, he lŏ mpơl tay kơt aơ păng rêh gâp, păng kơt aơ păng gŭ păng gâp, kơt aơ păng rêh jêng gŭ ngao krao sa jêng hên kơt aơ dơ̆, nănh pon hên dơ̆. Tơlah nar i he ji nuih, mâm ƀư? I bi Kôranh Brah lah ta, mâm ƀư? Hôm em mpơl đŏng mlam. Kôranh Brah mâu hôm mpơl nau tih. Bi he kon nây, nar he ji nuih mâm ƀư? He lŏ mpơl đŏng mlam, he rôm đŏng. He mpơl. He saơ nau tih, chỉ có tĭng he rmal nau tih, yorlah nau tih nây, bu nơm geh nau tih dơi yô̆ an, lôch yô̆ nây đŏng. Jêh ri nau tih păng nây dơi nkŭm an, mâu hôm ăn ôh, nâm bu nau tih nây lŏ, nâm bu mpơl, yor Kôranh Brah mâu ŭch ôh saơ nau tih. Bi he kon nuyh he, tơlah du huê nơm ƀư tih, 3 năm bơh kơi, 7 năm bơh kơi, 10 năm bơh kơi, tâm năm aơ, he lŏ tâm mpơl tay nau tih, tâm nkah tay nau tih nây. Jêh ri he lŏ tâm njŏng tay nau tih nây. Kôranh Brah mâu kơt ri ôh. Jêh ri Kôranh Brah lah ta păng dơi yô̆ nau tih. Jêh ri he ŭch rmal nau tih. Jêh ri he ŭch mbơh nau tih. Khă tơlah, lah ôh he klach i bu njŏng, lah ôh he klach i bu lah, lah ôh he klach i nau bu mĭn. Jêh lah đah Kôranh Brah. Với Chúa, dù người khác như thế nào, nói như thế nào, thảo luận như thế nào, chỉ trích như thế nào, bởi vì tội lỗi chúng ta không cần biết, nhưng trước mặt Chúa, tội lỗi chúng ta như thế nào. Đây, câu Kinh Thánh nói: "Phước thay cho kẻ tội lỗi mình được tha thứ, tội mình được che đậy. Phước thay cho người nào mà Chúa chẳng kể tội lỗi cho." Kôranh Brah mâu hôm ôh kơp nau tih nây, trong 8. Ueh maak ngăn ma bu nơm Kôranh Brah mâu kơp ôh nau tih păng. Lôch jêh he rmal, lôch jêh he mbơh, lôch jêh he nâm bu jao ma Kôranh Brah, Kôranh Brah mâu hôm ôh kơp nau tih. Nây jêng nau he ŭch rmal lah, chỉ có tĭng he ŭch rmal, lah lôch he rmal nây Kôranh Brah mâu hôm kơp. Mâu hôm kơp ôh nau tih he tâm năm bơh kơi, tâm khay bơh kơi, he saơ păng tâm nar bơh kơi. Lôch he mbơh he nkoch, he jêng Kôranh Brah mâu hôm kơp. Mâm ƀư he maak đŏng kơt nau mlam mâu. Mâu lah hŏng gâp he rmal nau tih, si đit gâp mê. Gâp ŭch đŏng he rmal nau tih, gâp lah pơh bơh năp mâu mê. Ŭch đŏng mbơh nau tih năng ai khay bi năp bât. Gâp mâu ring ur, gâp mâu dơi chalap. Tôi muốn để ăn năn. Nhưng mà tôi chưa có dám, chắc có lẽ là hết năm nay, hoặc là chắc có lẽ còn một tháng nữa, tôi mới ăn năn những điều tôi làm sai. Nhưng đời sống chúng ta, mình không thể biết được ngày mai như thế nào. Cho nên ngày hôm nay, khi mà chúng ta vi phạm những điều Chúa dạy mà chúng ta không đúng, nên chúng ta đến gần với Chúa. Tâm tiếng Anh lah gotta repent your sin. Rmal nau tih Kôranh Brah ŭch đă he. Rmal nau tih, nau kue Kôranh Brah ŭch ntrôl he. Tơlah jêh he nkoch he mbơh nây, Kôranh Brah mâu hôm kon thâo. Trong 8 nau Kôranh Brah lah ta ueh maak ngăn. Mâu ôh Kôranh Brah lah djơh mĭt ngăn ma mbu nơm rmal nau tih, knŏng Brah mĭt dơm lah ri. Djơh ngăn nê ăn mbơh nau tih nây. Mĭt ngăn khân may rmal nau tih nây, dah Kôranh Brah maak ma mbu nơm rmal nau tih. Nau he djôt nau tih aơ ưm ma tôt lok tâm săk. Tôt lok, jêh ri tơlah lok nây, păng lôch tôt nây, jêh ri păng pă. Ma păng jêng jâng păng nây, gah hăn đăp mpăn đŏng lŏ. Bĭch măng mâu hăk. Hăn rŏ trong mâu hăk lok nây, păng lĕ jot ta neh nây. Lok nhơi nhơi nhơ pa. Bĭch măng nây jêng khuh nâng. Khuh ngăn mâu geh bĭch jêng măng dơm nây, tôt lok nây. Gĭt lok pa trôm pa. Lok jê̆ mâu lah lok têh, khân ih mâu geh đăp mpăn ôh, tơlah tôt tâm jâng. Gâp tâm ban nơm rŏ ôp kăl e, 14, 15 năm, 14.